Boozhoo akina, mii wa'aw Gimiwan. Miinawaa mezinaateseg ingii-ozhitoon gegoo da-waabanda'inaan. Noongom giga-wiindamoon aaniin ge-izhi-gikinoo'amawindwaa abinoojiinyag da-ani-agindaasowaad miinawaa da-ani-ozhibii'igewaad. Nitam agindaasowin ninga-dazhindaan. Aaniin ezhi-bakaanadoon agindaman gegoo wejibwewibii'igaadeg awashime dash gegoo zhayaaganaashiiwibii'igaadeg? Nawaj wenipanad da-aginjigaadeg gegoo wejibwewibii'igaadeg, bebezhig eta inwemagak ozhibii'iganan. Aaniish naa niizhwaaswi bakaan inwemagad i'iw ozhibii'igan E zhaaganaashiiwibii'igaadeg. Bezhig eta inwemagad ojibwewibii'igaadeg. A gidinagindaamin. E waabandamang, e gidinwemin agindamang. Nawaj agaasiinadoon iniw ozhibii'iganan ayaabajitooyang ojibwewibii'igaadeg awashime dash onow ayaabajitooyang zhaaganaashiiwibii'igeyang. Gaawiin ojibwewibii'igeyang gidaabajitoosiimin F, L, Q, R, U, V, miinawaa X. Ayaapii abinoojiinyag ozanagendaanaawaa ani-agindamowaad gegoo ojibwewibii'igaadeg. Onzaam akina ingoji ozhibii'igaade zhaaganaashiimowin. Gaawiin aapiji ojibwemowin giwaabandanziimin endazhiikeyang. Adaawewigamigong eyaayang, zhaaganaashiimowin giwaabandaamin. Mii go naasaab mezinaateseg ganawaabandamang. Geget owiidookaagon wayaabandang gegoo wezhibii'igaadeg awiya waa-nitaa-agindaasod. Gaawiin dash ojibwemowin miziwe gigikinoo'amaaganinaanig owaabandanziinaawaa. Mii onow aanind ikidowinan apane gii-aabajitooyaan weshki-agindaasojig da-gikinoo'amawagwaa. Agindaaso, agindan, ozhibii'ige, ozhibii'an, initaagwad. Apane wii-aabajitooyaan gagwedweyaan, "Aaniin enitaagwak?" Nitamitaagwad miinawaa ishkwetaagwad. Apiitendaagwadoon onow da-gikendaagwak ikidowinan ge-izhi-maadaginjigaadeg miinawaa ge-izhi-giizhi-aginjigaadeg. Miinawaa omaa aanikebii'igaadewan ozhibii'igaade, nitamibii'igaade, ishkwebii'igaade, miinawaa izhibii'igaade. Wenda-apiitendaagwadoon onow ikidowinan agindaasowin endazhiikameg. Niibowa ikidowinan atewan omaa gii-pakitebii'anziwaan. Baanimaa ani-ishkwaayaateseg, aanind ingii-aanikebii'aanan nawaj onow dino ikidowinan ge-dazhi-mikaman waasamoo-asabiing. Mii onow aanind ikidowinan ge-aabajitooyan da-dazhindaman mazina'iganan. Gaawiin akina yo'ow mazina'igan giwaabandanziin. Badagwaniigin eta giwaabandaan. Giwaabandaan yo'ow mazina'igan ezhi-wiinjigaadeg. Awesiinyensag: Dibaajimowin Ji-gikinoo'amaageng izhi-wiinde. Gii-zhizhoobii'ige a'aw Wesley Ballinger. Mii wa'aw gaa-mazinibii'ang ezhi-gikenimind. Ogii-ozhibii'aanaawaa niibowa ongow netaa-ojibwemojig. Naanaagadawendan mazina'igan menwendaman. Aaniin ezhi-wiindeg? Awenen gaa-ozhibii'ang? Gegoo na mazinibii'igaade? Awenen gaa-mazinibii'ang? Mii onow aanind ge-gikinoo'amawangwaa gigikinoo'amaaganinaanig. Namanjinikaang biinish gichinikaang gidinagindaasomin. Ikidowinan gibigishkisidoomin. Omaa gaa-doodamaan i'iw ikidowin bigishkisidoon. Mii imaa gashkitooyang bebangii da-inagindamang yo'ow ikidowin. Bi, gi, shki, si, miinawaa doon gidinagindaamin. Gekendamang ge-inweyang, gidaa-maamawisidoomin enweyang, bigishkisidoon ikidoyang. Wenda-wawiingeziwag abinoojiinyag yo'ow ezhichigewaad. Gaawiin dash onzaam da-ginwaabiigasinoon mashi onow waa-agindamowaad. Mii onow aanind gaa-aabajitooyaan gii-gikinoo'amawagwaa abinoojiinyag da-ani-agindaasowaad. Nitam giwaabandaanan ba, baa, be, bi, bii, bo, miinawaa boo. Yo'ow ingii-izhi-nagamomin. Ba, baa, be, bi, bii, bo, boo, ba. Ba, baa, be, bi, bii, bo, boo. Bebakaan da-nitamibii'igaadewan. Miinawaa da-napaajibii'igaadeg, ab, aab, eb, ib, iib, ob, oob da-izhi-nagamom. Ab, aab, eb, ib, iib, ob, oob. Ab, aab, eb, ib, iib, ob, oob. Apane yo'ow nagamowin da-ayaamagad ingoji gidabiwining, waabandamowaad gigikinoo'amaaganag. Giishpin gegoo wanendamowaad ge-izhi-ozhibii'amowaad, da-nagamowag. Manoomin. Aaniin netamibii'igaadeg manoomin? Ma. Aaniin ezhibii'igaadeg ma? Giishpin gikendanzig, da-nagamo izhinoo'ang iniw wezhibii'igaadeg. Ma, maa, me, mi, mii, mo, moo. Giizhi-nagamod, odaa-gikendaan i'iw bezhig, ma, eginjigaadeg izhinoo'ang. Gaawiin memwech bezhig consonant eta da-nitamibii'igaadesinoon. Awashime bezhig consonant-wan da-nitamibii'igaadewan. Yo'ow dibishkoo: kwa, kwaa, kwe, kwi, kwii, kwo, kwoo. Naasaab da-izhi-nagamom. Miinawaa nwa, nwaa, nwe, nwi, nwii, nwo, miinawaa nwoo. Onow endaso-giizhik dazhiikamowaad gikinoo'amaaganag, eshkam nawaj oga-nisidawinaanaawaa wii-izhi-wiidookaagowaad da-ani-agindaasowaad. Miinawaa mazina'igaansan apane da-aabadadoon dazhiikamowaad gigikinoo'amaaganag. Mii onow wayaabandaman anaamayi'ii. Aanind ikidowinan odaa-nisidawinaanaawaan gikinoo'amaaganag. Mii ezhichigeyang nitaa-agindaasoyang. Giishpin iniw ikidowinan, thank you, ingoji wayaabandaman, ginisidawinaanan. Gaawiin memwech inwemagak iniw ozhibii'iganan gidaa-naanaagadawendanziinan. Naasaab daa-izhi-agindaasowag gigikinoo'amaaganinaanig. Nawaj onow ikidowinan gikendamowaad, agindaasosigwaa nawaj weweni wii-agindaasowaad. Mii geget ezhichiged awiya agindaasod. Endaso-dawateg oshki-ikidowinan odaa-dazhiikaanaawaan da-ani-nisidawinamowaad. Gaawiin onzaam da-ginwaabiigasinoon. Apane da-aabajichigaadewan onow ikidowinan gaagiigidoyeg miinawaa agindaasoyeg. Mii onow aanind ikidowinan ge-nisidawinamowaad gigikinoo'amaaganag. Yo'ow, i'iw, a'aw, wa'aw, niin, giin, wiin, boozhoo, miigwech, aaniin, apii, awenen, awegonen, ikido, ikwe, inini, giizis, bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan. Nawaj ginwaabiigadoon onow ikidowinan ge-nisidawinamowaad awashime dash iniw zhayaaganaashiiwibii'igaadeg. Aanish naa nawaj ginwaabiigad akina ekidoyang ojibwemoyang. Apane gidaa-naanaagadawendaanaawaan iniw dino ikidowinan aabajitooyeg anishinaabewichigeyeg. Awegonenan iniw dino ikidowinan dekwaabiigakin miinawaa apane enaabadakin manoominikeng? Mii onow ge-gikinoo'amawadwaa dabwaa-manoominikeyeg miinawaa megwaa manoominikeyeg. Baanimaa ani-biboong, wanii'igewin ganabaj gidaa-dazhindaanaawaan biinish iskigamizigewin ziigwang. Gabe-gikinoonowining gidaa-aabajitoonan ezhichiged a'aw Anishinaabe da-gikinoo'amaageyan. Mii iw minik agindaasowin ge-dazhindamaan. Daga ozhibii'igewin bangii dazhiikandaa. Aaniin wenji-ozhibii'igeyang? Booch gidaa-nitaa-ojibwewibii'igemin. Onzaam apiitendaagwad gashkitooyang bebakaan da-izhi-waawiindamaageyang. Geget dash da-minonaagwad wezhibii'amang. Da-aginjigaade. Gaawiin awiya owii-gashkitoosiin da-agindang giishpin onzaam gii-wewiibibii'igaadeg. Geget gidoozhibii'igemin gegoo da-gikendaagwak. Gaawiin gegoo da-gikendaagwasinoon gaa-onji-ozhibii'igaadeg giishpin gashkitoosiwang da-agindamang. Mii ono aanind ikidowinan "bii" enitaagwakin. "Bii" noondamang gigikendaamin ge-ozhibii'igeng. Mii ono ikidowinan "bii" enitaagwak omaa ayaanikesijigaadegin. Ozhibii'ige, izhibii'ige, ojibwewibii'ige, gaasiibii'ige, mii ezhichigeyan wanibii'igeyan. Giizhibii'ige, gwayakobii'ige, maajibii'ige, mazinibii'ige, aanikebii'ige. Ono ikidowinan ningii-aanikebii'aanan. Naasaabibii'ige, nitaawibii'ige, wanibii'ige, wayaawiyebii'ige, zhaaganaashiiwibii'ige, miinawaa zhizhoobii'ige. "Ige" ishkwetaagwadoon ono akina gii-agindamaan. Mii ono ezhichigeng. Giishpin gegoo wii-doodaman, "an" da-ishkwetaagwak ono ikidowinan. Ono ikidowinan ningii-aanikebii'aanan. Waakaa'igan gigii-mazinibii'aan. Giwiinzowininaanan gidoojibwewibii'aamin. "Igaade" dash gidaa-aabajitoomin da-dazhindamang gegoo gaa-izhi-ayaamagak. Wanibii'igaade, gwayakobii'igaade, naasaabibii'igaade. Niibowa nawaj atewan ono dino ikidowinan "bii" ayaabajichigaadeg. Ozhibii'igaadewan aanind ge-dazhi-mikaman ono ikidowinan waasamoo-asabiing baanimaa ani-ishkwaayaateseg. "Niwii-ozhibii'ige." Mii omaa ge-ozhibii'amaan aanind ikidowinan ge-gikendaman gikinoo'amaageyaan. Beshibii'iganan niizh edawibii'igaadewan. Naawayi'ii dash bepeshibii'igan ate. Mii imaa endazhibii'igaadeg "Niwii-ozhibii'ige." Nawaj michaamagad iw ozhibii'igan netamibii'igaadeg. Mangibii'igaade. Mangibii'igan izhi-gikendaagwad iw dino ozhibii'igan. Nawaj agaasaawan ono ozhibii'iganan ayaanikebii'igaadegin. Agaasibii'igaadewan. Agaasibii'iganan izhi-gikendaagwadoon. Aanikebii'igan inaabadad da-aanikesidooyan ikidowinan miinawaa ikidowinensan. Gibichitaagobii'igan, dookibii'igan, ishkwebii'igan, zoongibii'igan, gagwedwebii'igan, miinawaa anwebibii'igan omaa giwaabandaanan. Mii o'o apii wii-waabanda'inaan ge-izhi-ozhibii'iged awiya aabajitood ono beshibii'iganan. Apane da-maajibii'igem ingoji beshibii'iganing. "Niwii-ozhibii'ige" ninga-ozhibii'aan. N da-mangibii'igaade. Nimaajibii'ige anaami-beshibii'iganing, nimbeshibii'ige da-gwayakosing biinish iwidi bezhig beshibii'igan, ezhi-azhebii'igeyaan miinawaa iwidi anaami-beshibii'iganing. Miinawaa aabiding nimbeshibii'ige gwayak imaa ogiji-beshibii'iganing. I nimaajibii'aan bepeshibii'iganing, beshibii'igeyaan biinish anaami-beshibii'iganing. Mii dash nindookibii'aan. W ozhibii'amaan niiwing indayaazhebii'ige gii-maajibii'igeyaan bepeshibii'iganing. Booshke giin aanikebii'igan ge-ateg. Aanind bepeshibii'iganing odoozhibii'aanaawaa. Gaawiin weweni niwaabandanziin imaa, wenji-ozhibii'amaan anaamayi'ii dash iw bepeshibii'igan. O ozhibii'amaan, miinawaa nimaajibii'ige bepeshibii'iganing, waawiyebii'igeyaan. Mii imaa giizhibii'igeyaan. Mii iw bangii ezhi-dazhinjigaadeg ge-izhi-ozhibii'igeng. Mii onow aanind mazina'iganan gii-aabajitooyaan omaa Waadookodaading netamising miinawaa eko-niizhing epiichi-gikinoo'amaagozijig gii-gikinoo'amawagwaa. I'iw namanjinikaang eteg nitam gii-aabadad. Netamibii'igaadeg besho waabandan. Biiminigan mezinaakideg miinawaa ozhibii'igaade. Da-naasaabibii'igaade. Mii imaa ge-izhichigewaad endaso-ozhibii'iganing. Baanimaa oda-aanikesidoonaawaan iniw biisi-ikidowinan minjimendamowaad ezhinikaadeg onow mezinaakidegin. Gigichinikaang inaabiyan, giwaabandaanan biisi-ikidowinan wayaawiyebii'igaadegin. Mi, ni, gan, miinawaa bii giwaabandaanan. Da-gikendaagwad biiminigan ezhinikaadeg i'iw aabajichigan. Mii imaa abinoojiinh ani-aabajitood iniw biisi-ikidowinan da-gikendang ge-izhibii'igaadeg. Mii naasaab ge-izhichiged biinish giizhibii'iged. Giizhi-dazhiikameg onow ikidowinan, oda-nitaawibii'aanaawaan. Gaawiin gegoo omaa ozhibii'igaadesinoon da-mamikwenimigowaad abinoojiinyag ge-izhibii'igewaad. Mii o'ow ishkwaaj ayaabajichigaadeg. Mii onow aanind mazina'igaansan naasaab inaabajichigaadeg. Mii onow waadookaagowaad abinoojiinyag da-nitaa-agindaasowaad miinawaa da-nitaawibii'igewaad. Nitam giwaabandaan i'iw mazina'igaans bezhigoobii'igaadeg miinawaa mazinaakizonan eteg. Baanimaa nitaa-agindang i'iw mazina'igan, oda-dazhiikaanaawaan i'iw eko-niizhing wayaabandaman. Mii imaa ge-dibaabamad giishpin nisidotang egindang. Endaso-mazina'igaansing oda-mazinibii'aan i'iw egindang. Ishkwaaj oda-dazhiikaan i'iw mazina'igan eko-nising. Owaabandaanan iniw mazinaakizonan, gaawiin dash gegoo ozhibii'igaadesinoon. Mii wiin ge-mooshkinebii'ang wezhibii'igaadesinok, gagwe-naasaabibii'ang nitam gaa-agindang. Gaawiin aapiji zanagasinoon onow dino mazina'igaansan apane da-ozhichigaadeg. Wewiib giga-waabanda'in ojibwemowin ezhi-waawaagibii'amaang omaa Waadookodaading. Geget geyaabi niwaawaagibii'igemin. Nashke giga-waabanda'in ezhibii'igeyaang. "Niwii-ozhibii'ige" ninga-waawaagibii'aan. Giwaawaagibii'igemin da-gizhiibii'igeyang. Gaawiin onzaam ozhibii'iganaatig gida-ombinanziimin. Mii imaa nawaj dadaatabibii'igeyang. Ozhibii'iganaatig eta nindoombinaan wii-aanikebii'igeyaan. Gaawiin ingoji bakaan nindoombinanziin biinish giizhibii'igeyaan, da-dookibii'igeyaan, da-gibichitaagobii'igeyaan, miinawaa da-ishkwebii'igeyaan. Ninzanagendaan waawaagibii'amaan ojibwemowin awashime dash zhaaganaashiimowin. Zanagad da-ombinanziwaan nindoozhibii'iganaatig epiichi-ginwaabii'igaadeg yo'ow gidinwewininaan. Geget idash minwaabaminaagwad. Mii omaa ge-dazhi-mikaman nawaj ikidowinan ge-aabajitooyamban gikinoo'amaageyan. Apane nindaabajitoonan onow akina. Bijiinag ogii-asiginaanan niibowa mazina'iganan wejibwewibii'igaadegin a'aw Waagosh. Mii i'iw netamibii'igaadeg. Wiigwaas Press dash dazhi-adaawaagem mazina'iganan wejibwewibii'igaadegin. Memindage nindaabajitoonan onow niiwin mazina'iganan ishkwebii'igaadegin. Adaawen. Miigwech aapiji bizindawiyan, apegish wiidookaagoyan yo'ow mezinaateseg. Daga gego wanendangen da-ganawaabandaman onow bakaan mezinaatesegin gaa-ozhitooyaang. Mii iw, miigwech.